Limpyahon, puro na sana limpyahon. Diyan na buhay ini. Dai ngani napipirakan, puro palimpyahan. Su sigid na sinubli ni pare, dai pa pig-uli. Uli ni na niya, hain daw ngani an lalaking an. Aw, ano pala eh? Nakaabot ka digdi, padi? Ay, pare, tara daw. Sige mo ngurog-ngurog. So sigid, pighahanap mo na. Iyo ngani an pigsasabi ko, oh. Uli na tabi, padi. Iuli ko na. Jesus, naisipan mo pang iuli, padi. Marhay ngani ta naisipan ko pa. Makasantaon, uli ko sana niya, padi, sa agang hapon, uli ni na niya, santaon so sarong aldaw. Pasensya ka na, padi, ta, oh, so uran. Mapasiring na kuta ko digdi, mauranon. Sinahotan mo pa so uran, na para an harong mo yan, haranihon, para limang dupa an distansya kan harong ta. Para ibabarabad mo ni, padi, uli ni na su sigid mo. Ay, kung magpaparutol, bako kasalan ko, pa, papalitan ko pa an. Hilinga ni. Ini ngani, ma, salida ka kaini sa kuya, arog kaini kalaba, ho. Haralabaon ini. Dai pa ngani napuputulan kan primero kong bakal kaini, bata mahalon, 50. Oh, ragon mo pati, sinubli ko saimong sigid, may guson. May guson ta dai ka naglilimpya saindo. Si misis mo kaya naglilimpya. Hilinga, ano, bata mapution na su sigid ko. Inarano nindo ini? Di, so naula kaya su pulbo duman. Pulbo, naula? Gura, padi, sinigid ko, tinipon mi. Nata ta mga matagas, mga semento baga ini, ho? O, semento. Ay, tigparasirigid nindo ini duman sa ano niya, kan so nagpa-slab ka, uli ni na niya. Dai sana binakal ki sigid ta may mga pirak, dai ki sigid. Ano naman si padi? Grabe naman, iya. Ni na niya, pigparaano nindo an pirak, para sigid na sana. Salidahan mo ini. Aray. Dai mo nahiling an haliputon na sana, ho? Sasalidahan ko pa palan iyan. Oo. Hindi ka na pa rin. Maka, sublion ko ngaya sa maghapon sana, diyan na hapon, ngunyan, nagsantaon. Ano man, magayonon ngani su sigid ngani na nakuha mo, ta may guson. Madali, duman ka sa harong, ta malinigon paralibot. Jesus, kaya palan, santaon ki trabaho saindo kan slab, iyo palan sirigid nindo iyan, ang puti. Daw pasub-, sos. Yan, limpyahan ko na. Dai mo na pag-iuli, mo na saindo, ta halaton ko so salida mo. Salidahan mo an ki duwa. Inabala mo su mga paglimpya mi digdi, ho, makasantaon man kami dai nagsigid. Grabe naman. Ini man sana sinubli ko, papalitan ko duwa. Duwa ngani, ta abala baga, santaon mo inuli. Tapos, grabe kong sigid an digdi, oh. Dai ko pa napurumpon, kulang sana baga. Abala ngani, dai ki pangsigid. O, di su tada diyan, ako sana masigid. Mabayad pa kaini, oh. Bayadan mo ngani ki duwa, dawa saro sana ngani, 50 pesos paggibo kan, ho, duman ki Manay Mirle. 50 pesos? 50. O, di maghalat ka. Palitan mo na. Kung santaon ini, kung santaon ko man ini palitan. Ta maduman na, masigid pa ako. Santaon mo palitan? Oo, maghalat ka. Yan an pangyari. Ta ako ngani kan pinasubli mo, pigparapahalat mo ako, kun dai ako tumambay, dai mo ako pasublion. Ngunyan, maghalat ka man kun nuarin ko man iyan bayadan. Nagparahalat! Naiuli mo so sigid! Kaya ngunyan, humalat ka. Kung apretahon mo akong magbayad kaini, duwa pa an taon. Duwa pa an agadon mo!